Hai, sakantina good morning. Sakantina namgipa pringnamo. Ia angni gitalgipa channel, angni gitalgipa video-na sakantikon rimchaksoamo. Ia bilsi Christmas-ode an·tangde mamungkoba dakna gita amjaha. Kangalni janggi tangade daken ong·aiam. Maiko daken. Salantina hajira ka·e cha·gipade, basakoba man·a, basakoba man·ja. Ia bilside Christmas-na anga an·tang mangsade darangnaba, dedrangnaba, gana chinakoba man·e on·paja. Maiko daken, kam ka·paoba tangka paisakon man·ja. Sigra aoni bilsi gittam ong·pilengaha. Indakgipa dukrangko chagrongja, indiba da·alo chagrongna nangaha. Maiko daken. Ia pilakan Nokgipani skao namnikaosa ong·aiamo. Basakobade ka·chakna amja, amjagenchimoba maiko daken. Janggitangko gimatnarang skang pil·amo, suicide ka·narang skang pil·a. Indiba Nokgipasa donga, janggira Nokgipanisa. Hajal duk man·genchimoba, uandakgipa dakjawa. Maina sakantinan dukniba aro kusiniba donga ine aganamo. Mande apsan ong·na amja, salsan gitademo. Basakoba balwa mikka, gimakta dakaia. Maiko daken, dike janggi tanga. Angni nokdango mamatang manitangrang gnang. Uarangnaba mamungkoba man·e on·jaenga. Aro angni bi·sarang, dedrang sakgittam gnang. Saksade ang demechik dal·gipade bilsi 12 ra·ani ong·paengaha. Unigimin gnigipade bilsi 6 ong·aha. Aro gittamgipa uan jojong. Me·chik bi·sa sakgni. Jojong saksamo, jojongde bilsi 3 ra·ani ong·engaha. Uarangna mangmangba ia bilside chola gital ba·ra gitalko man·e on·jawaha. Maiko daken, kam ka·oba man·an man·ja tangka paisakon. Uan daken ia bilside re·atna nanggenok. Cha chini mangmangkon ia bilside maichi man·e on·pagen. Indiba Nokgipasa donga. Nokgipana je dakeba chol on·gen. Ang ka·dongsoenga. Maina Gitel Jisude aganamo. Namnama gana chinako gane olakkiachide janggi jokja ine agana. Gana suri, china suriko ganemangba, ia bilside Jisuni atchiako nichaksoainaha, maiko daken. Kangal mandede. Indiba Nokgipani patigimin angna on·gimin talent donga. Uako anga jeko aganode anga morako kuengamo. Uarangko pale man·pagenchim ong·ode. Jegita man·a, uachian alamala chini torangkode bre on·paigenok. Ua ka·e niaibo ripengrang. Ua ge·sade man·aha. Ua complete ong·aha ia ge·sa. Ia ka·e. Ia ge·sade complete ong·aha. Ia saobarang ra·na sikgiparang dongode, comment ka·ataibo. Anga phone number-ko on·ataigenmo. Ia ka·e. Man·aha ge·sade, complete ong·manaha. Aro ia ge·sa aro da·o kutaienga. Uade complete ong·kuja, ia ka niataibo. Silama silja, comment ka·e aganechimbo. Iarangko palemangba jegita man·a, uachin Christmas ha·dilainaha. Maiko daken, kangalni janggi tanga. Kangal namataijok. Hajira ka·pagenchimoba man·jaha ia bilside chu·onga gita noktangna nanganikomo. Anga san indake duk ong·aigenma, skimaigenma, ang gitaba saobarangba ia bilsio cholgrigiparang dongpagenmamo, comment ka·atpachimbo. Bye bye, sakantikon mitela. Angni ia gitalgipa channel-ona ka·sachakgenchim ong·ode like ka·e, share ka·e, subscribe ka·e on·chimbomo. Sakantikon mitela.